Mai vei si vei vei lu bai moi. Okay, thank you. Poumai Naga Tsüdomai Me 46 General Conference cum Poumai Inter-School College Literary and Cultural Meet 2025, with the theme Nurturing Identity Through Knowledge and Culture. Ito jo venue Khabung Karong hi zü velu dia nu bue. Jo introductory session hi chairperson hai ini su pui su su le. Aji zü ne Isaac Thovene. Ini chu jo vei evening session hi ta velu rak kai ju. Tai the hai na zü matsü ka ju tai the linu ni to hi zü pao nu bue. The beginning and the end is the most important in any activity, in every program, and in any work. Te donu matsü shuju arai kai pila hai hi zü ni to zü asa sa sü nu be. Today, our special guest, my friend Inotis Angteshang Maring, the president of ANSAM, that is the Apex Student Association of our Manipur Nagas, welcome you, my friend. And today, ito hi encourage supui lai buju, tsüdo pupui lai buju, ito exhortation hi lo bu buju, ito Sri Kho John, former president UNC, ito vei zü khushua buju, theme exposition supui lai buju, ju vei theme le papa khai buju, chi vei papui lai buju hai ito Dr. P. Wongang Nam, co-editor ACS News. Alia greetings pui lai buju, my friend Matthew Ngaunin, president MKS. On behalf of the organizing committee, on behalf of the office of PNTM, I warmly welcome you all. Chu program hai very briefly ni, program lau bu thapne i briefly ni so so ko su le. Flag hoisting hai ito tsü khushua buju, President Ino J. Dalune Angam, President PNTM no flag hai hoso puyen bu bu mai vishini. The flag represent our identity, our unity, oneness, and our values. So, I thank the president of PNTM for hoisting the flag. Now we shall proceed to next thing. Ramai vei ashiha hai khuo so so le hai ito chu Reverend R.L. Tennyson, Pastor Khabung Karong Baptist Church, uncle ne hi zü tele pui ani bue pa mai su zü hapuyo tini ne zü invite su nu bue. Rakaya. Machi pat mo zehi, Ramai chipao shei, Ramai chipao. Jo velo buju, na kama tenu, ma kama tenu, leader ma tenu, program hi, papo ma tenu. Ka kho talai, tu hani hi, Ramai chipao li, ini popule. Gospel John 15, verse 5 hini. I am the vine, you are the branches. If you remain in me, and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Apart from me, you can do nothing. Machi pole khe. Ju va le sivi ve buhi ba buju. Depo raki sopui, ju ve le buju na kema sopui. Raki bu ipoi Ramai. Zhou teithe, teile vei, pha vei. Ipuo mü teidei hi, pepha vei, se vei, kouchi vei. Ba buyu nali himaitao, PNTM vei 46 vei, le rede ro vei, General Conference na hai, e kwa, cultural meet hana hai, bu vani. I Khabung Karong nu hanu sepa. Ipuo Ramai, nana putu Christa ni. Khai pei vani, do so pei vani, ipuo mena, zhou teithe, rekoni, khekoni, tehi palo, tehi lonu, ba ve, sashoni, zhou inu, ibu, ground hani ve, putse bere. Akhame va, ni pei buyu, Christa, ni lesi vani, khoa buyu, akhame ngaoluyu, program hana hachuo, masu talare. Rakomashi Ramai, ninu mali hi. Haitunu jingo muju, rakivi, rakovi, khoko. Kaonayu, savayu, pavayu, putse paya. Pani ina kimatao ha. Yo chura hinu akhai kote. Ha tale depo hi zidu muju, pe hiju, sunu ngo peju. Ha tale pamoni, Christa ni kojo pei vani. Rakomashi ni khosa pei vani. Rako jahi, tapa jahi, se jahi. Yo tale program na ha, ni jin ba so to lo. Dai yo ipuo Ramai ni i lesi pei sa. Christian ni depo hi lesi pei ju. Ipuo mena jal di so lo, yo pa sele ni. Yo velo buyu, na kimatao, na tu putu kimatao. Program hina lead, supeleju, sele peleju, chipa peleju, lo supeleju, pamta lilo pa peleju, makeme hi. Doju, raju, le hazia. Christian ni ve maya vani, ni ve khokonu, rakomashi ni ne sepeni, ni ne dopeni, ni ne kwa le pe vani, makeme hi, pepa hi, khuchi, khoko. Se hi, rako hi, kao ne jen putse pa, kame va so redini. Zhou lo sawa shon ta velo re, akhame hi. Sepe zhou so re, velo re, hani hinu. Haba kao ni zhou teka tere sia lea ve dama buyu hani hinu. Suponi, doso dana taklo ju program teide ha. Christian ni ve, khokoni ni ve lesi ni ve ju bana akhame kwa le pa. Ina khame ma program ve to pa solo. To ma so ma. Haba ju. Makeme tene sa hani. Velo buyu delegates mata ve, kuva supeleju, pepo jahi, tongsu jahi, Ramai ni ju tu papa. Kaona ba takolo, yo ve tali hi program na ha. Depo jahi mo, dau rai ki, ha sumo jehi, Christian ni hi, bimo jehi, gospel sumo jehi, shama hi ni mani. Cholo depo hasa na kwani. Gospel ve, rako ve khokoni. Di suju hani. Poumai teidei hani likhe ba ma, Manipur hi, Manipur hi likhe ba ma, North East India hi, North East India hi likhe ba ma, deipao hi, India teidei dulo hi. Poumai na shama ha ha, Poumai na natu putu mata ha ha, ha seju, Ramai seju, pepa voiju, juro voiju, se voiju, hani pao sepa, makeme tu pula redei. Cholo zak me. Poumai teidei hana ha. Puta vani. Puta vani, puta conference vajini. Takore program teidei hi. Takore hakori hi. Poumai teidei hana ha. Puta vani le sani. Puta na sele pei vani. Hatale hi buli hi. Puta na guide so pe vajini. Poumai teidei hana tu te the pare. Tehi ava vere. Yu ha pa sa ni. Christian ni ve ava ni kwa va pe vajini. Ni ve khokoni, ni rakon ko. Oji bui vani, ni pho bama, ni jiku bama, ni la bama, ni pe bama za. Raki vahi, ni ve re menu, raki vahi, ni ve dur menu, angel menu. Ko kempar sonu ko, ko pen ko, bela du hana ha. Yo vete hote pa. Ina khemede ve conference hana ha sore akhai kote za. Hatale de be ha zeni. Ni hana he bero ale ha zeni. Ma ve to solo re deni. Yo program sotare akhai kote sore pe te de. Christa, ni ve lesi vani akhame pa, ni ve khao ku ngalo ze, ni ve ju ba pa ngalo ze. Sa va son pa pang me, akhai ku pa suklo ta. Jisu ni ba thatu akhame ba che, ni raki khili po pe khao. Amen. Kalo shure, ito jakho puye biju Khabung Karong Baptist Church, Pastor Reverend R. L. Tinisa no Ramai akho hai, khopu iva dono kalo pao no bue, chu siliza next sin tako so sile, asa saju, Zhu singao zhu alia na peiyu hai etao Eno L. A. Rockland, Convener COC. Haina hinou tailepu sü sülai, etao Convener COC nou pa tailepu le kalo lai. Good evening, PNTM. Vei souyu kukhe. Respected dignitaries, esteemed leaders, invited guests, teachers, participants, and my beloved Poumai brothers and sisters. It gives me immense joy and honor to stand before you all this evening as we gathered here for the introductory session of the 46th General Conference cum Poumai Inter-School College and Literary Cultural Meet 2025, organized by the Poumai Naga Tsüdoumai Me PNTM. On behalf of the organizing committee and the host community, I warmly welcome each one of you to Khabung Karong, the venue of this grand event. We are deeply honored to have among us distinguished leaders and well-wishers whose presence inspires and blesses this gathering. This conference and cultural meet is not merely an annual event, it is a celebration of our identity, unity, talent, and youthful spirit. It provides a platform for our students, young minds to express themselves through literature, art, and culture, and to strengthen the bond of oneness among the Poumai people. As we begin this significant occasion, let us carry the spirit of friendship, learning, and togetherness. May this gathering rekindle our collective vision and reaffirm our commitment to preserving and promoting the rich heritage of the Poumai Naga community. Once again, I extend a very warm welcome to all our delegates, students, guests, and every participant present here today. May the conference be fruitful, inspiring, and memorable one for all of us. And may God bless the 46th General Conference cum Poumai Inter-School College Literary and Cultural Meet 2025. Kuknalim. Tailepu pulu yu sülai introduction hai presentation vei tailepu pulu yu sülai. Now we will proceed on with the introduction and presentation. I request our special guest, Eno TH Anteshan Marin, President, All Naga Student Association, Manipur, to kindly receive our token of love from PNTM President. Zhu theme exposition chipao papulai nou Dr. P. Wungnangam, co-editor SCS News, puhnou pa gift pupulai zü kalolai. Chukoukhe exhortation paopulaiyu, Tsokhushuabuyu Kho John, former president UNC, puhnou tapa gift pulo kaloulai. I request P. Ngaoning Matthew, President, Maram Student Union, to kindly receive our token of love. Yu program haoshi loulai yu nou invocation paobuyu Reverend RL Tennyson, Pastor Khabung Karong Baptist Church, nou tapa gift pulo kaloulai. Program akhai vei benediction paopulaiyu PS Simre Stephen, Catechist, Emmanuel Church, Khabung Karong, puhnou tapa pulo kaloulai. Tsokhushuabuyu Thomas Taisha, former president, All Tribal Student Union Manipur, puhnou tapa gift pulo kaloulai. Dasha, Central Committee member, Poumai Naga Union, puhnou gift tapa pulo kaloulai. I request all the NSM executives to stand on their feet and receive a token of love. I request the Maram Student Union executives to stand on their feet and receive a token of love. Zhu program sa süthai peiyu. Zhu program sa süthai peiyu, ita vei chairperson Isaac Tawit na tako gift pulo kya lulai. Ito PNTM vei Zonal President asü, rai kasu anu Lepaona Youth and Student Organization President Pule Lovejoy. Ahai chene sua Chilivai Youth and Student Organization President Masungam. Asü chene sua Paomata Youth and Student Organization Thozu. Introduction and presentation, chu hai khai sule, danu peipu sule. Kalore, sashono süpuye biju, alaju singao puye biju, napuye biju ito convener COC, Eno LA Rockland no piwi tele papu wi vadunu. We'll proceed to the next. Now we'll have a greetings from Eno P. Ngaoning Matthew, President Maralui Karalimei Shojakan, MKS, one of the oldest student union in the district and in Nagas. Now may I call our President to give your greetings towards PNTM Conference 46. Vice Sozo Koke. Good evening, PNTM. Warm greetings from the office of Maram Student Union. My highest respect to Ino T.X. Antisang Maring, President ANSAM. My respect to Ino Kozon, former President UNC. Respected my friend Ino L. Dolono Angam, President PNTM. My respect to Dr. P. Wangnaungam. My respect to L.A. Rockland, Convener COC. My respect to all the senior leaders. Respected to pastor, catechist, and most importantly, to you, ladies and gentlemen. First of all, I thank our Heavenly Father for giving us such a beautiful evening and also for bringing all of us together in this very place. Secondly, I thank PNTM for giving me this opportunity. I am really very fortunate and lucky to be here. Once again, thank you so much, PNTM. This evening, under the leadership of Dolono Angam and under the theme of Nurturing Identity through Knowledge and Culture, we, all of us, are gathered here. It is such an honor to stand before you. When I look around the environment, I don't just see the students, but I can see the vibrant future of our Poumai and our Nagas. We are privileged to have our distinguished special guest and our former President UNC with us, who possess a wealth of knowledge and experience than mine. While they will undoubtedly share profound insight, I would also like to offer a few personal thoughts in this august gathering. Firstly, link our community. That is why gathering like this and organization like PNTM are so vital. They are our watering holes where we can nourish our roots so we can grow stronger wherever we are planted. Secondly, my dear friends, share your story, share our stories. Be proud of our festivals, our food, our music. Invite your friends to celebrate with you. You are not just a professional or a student. You are an ambassador of our culture. My dear friends, we are like a mighty banyan tree. Its strength does not come from forgetting its origin, but from sending down strong deep roots. And the more it grows, the more roots it sends down, creating a vast and supportive network. So, may the spirit of learning, cultural preservation, and unity guide you all as you celebrate this momentous event. Wishing the president, members, and participants a resounding success and memorable experience. Once again, wishing all of you to do the best, give the best, And get the best. Long live PNTM, Kuknalim. Thank you. Thank you, Mr. President MKS, for your encouraging words and your very presence here with your colleagues. On this 46th PNTM General Conference cum Poumai Inter-School College Literary and Cultural Meet 2025, we wish you best of luck to promote unity, strengthen among the Nagas leaders under your able leadership. Chuo next hi takou sü sülai, etao special number ali hai Mount Pisgah College hinou zhu sou soulai, Mount Pisgah maitao nou patele puvela kale. Hello, hello, check. Hello, hello, check. Loving Arms. If you could see me now, the one who said that she rather run, the one who said she rather be alone. If you could only see me now, if I could hold you now, just for a moment, if I could really make you mine, just for a while, turn back the hands of time. If you could only hear me now. I've been too long in the wind, too long in the rain, taking any comfort that I can. Looking back and a longing for the freedom of my choice, lying in your loving arms again. If you could hear me now, singing somewhere through the lonely night, dreaming of the arms that held me tight. If you could only hear me now. I've been too long in the wind, too long in the rain, taking any comfort that I can. Looking back and a longing for the freedom of my choice, lying in your loving arms again. I've been too long in the wind, too long in the rain, taking any comfort that I can. Looking back and a longing for the freedom of my choice, lying in your loving arms again. I can almost feel your loving arms again. Chalo. Amaro. Thank you, Mount Pisgah, for the beautiful masterpiece that you have presented to us. Chuo etao next hi kou sou soulai. Tsü dou pei lai buyu. Dosho donai ha kure hai kini ha le mo shie. Poumai na hai buyu delegates mai vei shi. Dosho donai Poumai dou nou pa vah soulai buyu mai. Dosho donai Poumai dou nou tini tsüvei chu puilai yu mai vei shini hai vei ludi buyu chu hai exhortation hi kou sou soulai, etao encourage sou puilai buyu etao Eno Ko John, former president UNC, alia former president ANSAM, the longest serving president in the history of ANSAM. Chu etao tsükhoushua buyu, etao Poumai hung hinou vei, etao Naga society hinou vei, etao tsükhoushua buyu Ko John nou puhvei teile pa puhvei la kalai. Mr. President, Poumai Tsüdomai Me and his colleagues, Central Organizing Committee of the 46th General Conference cum Poumai Inter-School and College Literary and Cultural Meet 2025. My special guest of this evening session, Mr. President Antisan, All Naga Student Association Manipur, and all my junior friends, sub-junior friends from ANSAM delegates, all my Maram students, friends, and other former leaders from different organizations, and from our Poumai friends who are here, like Mr. Thomas Taisan, was a former president of ANSAM, former president of Naga Student Federation, and an activist, Dash Russia. Presently, he's the speaker of Poumai Naga Union Imphal, and other friends. Also, my respected friends who will be doing the exposition on your theme, Mr. Dr. Angam, our pastors and catechists, and other representatives from Poumai student community and other community as well from this Senapati district. Thank you, first of all, for giving me this opportunity to give you a short exhortation on this evening inaugural program here. I wanted to say so many things, but the program, the session, the atmosphere will not allow me because the theme, the occasion, and what I want to say is have a differences. So I will not be able to say what I wanted to say, but I'll try to restrain to the present atmosphere and what I'm supposed to say on this very evening here. And I'll take excuse from my friend from Maram's, Mao. Mao is okay. Maram and other communities, I will try to, I mean, I will be doing the talking in my own dialect. Hope you will try to bear with me. Poumai na students ra bubri, nunu hinu delegates sa vei bri, the student leaders sa bri, the student mai, Poumai student mai, Poumai Tsüdomai Me, ra bri ni me to vei tei the. Ni me to vei conference, ni me to vei literary meet, ni me to vei culture meet. Hai theme hai nurturing identity through knowledge and culture. Ra judo khai, Dr. Angam will wanano detail kusa. Ji ti ta through political hai social aspect hin power relevant lam ro hai. Ra ji hai to lila ji ni mahi hai to polar power. Sano hai Bible hi va lo wai. Ano sü, mi te chari, rina vei, Bible vei pao tsiri, sü te ni meji puta dakai li pao ni, hai culture, Abraham Lincoln pao li bue. I'm not bound to win. Any competition, sports, you know, writing, eating, reading, dai dai competition hi. Hai lati pao hi competition, hai vei relevant Abraham Lincoln pao li bue. I'm not bound to win, but I'm bound to be true. Nino lusu valao, nino larara valao, nino hali taran su valao. Ji vei le mo silai. I must win. Rina ko zo spirit ko zo bubele. Na sü nino vei le mo silai ri ko zo hai. Na mo tsü zo, na mo tsü ri sü dai lo zo. You need to be true. You need to be true to your performance, to your examination, to your action. I'm not bound to succeed, but I'm bound to live up to what light I have. Ji hai establish mo silai, ji hai accomplish mo silai, ji chelo mo silai. Sü na sü no mo tsü mo. Ano to what I'm bound to live up. A sü shem ngaori. To what light I have. Ahi dai va bue. Ahi dai checheri bue. Ahi dai avei bue. Virtue, sincerity, honesty, commitment. Hai very quality to la hi ava dai bue. Sü na hai no, I have to live up. Jino som chelori complex na mo tsü mo. Ano mo tsü khari sü, I'm bound to live up to what light I have. Ra competition, any competition. De che dao ni mo to competition bue. Hai vei spirit. Li hai pfü tao la no, participate sü lo, participation is very important. Winning or non-win, that doesn't matter. So no, hai vei spirit hi pfü chu, ni me to vei lam, do mo vei conference ni, literary, culture, and all this competition will be there. So please compete with this spirit which Abraham Lincoln has said. And then, the price of greatness is responsibility. Really, Winston Churchill no pawe. Ni meji responsibility sü mo sie. Really have fact say, rap lo. Responsibility hana sü. No, do pale, so pale, because of your responsibility. Ni li do pale, vei pale. Sü na vei mo ma sü dai. Price ri sü gift na mo. Price ri sü, what is the price? 50 rupees, 60 rupees, 100 rupees ri price hana sü. The price of the greatness is responsibility. Sü no tia, responsibility, sense of responsibility ri le, a chuno lam do mai, hi pfü pha lo no. Pfü ta re, lo se zo. Ni li society in successful le. Ni vei life in successful le. Te ni no achieve su re pa su lu tsei. Really so, ai chu Winston Churchill no a pawe responsibility. Negligent, lukewarm, carelessness. Hai ve pete hai student hi hai, very serious. Sü no responsible jo chim, a jo do chim fe phalo, a jo do chim asset. Society, ni vei family vei asset li, really hai. Mo ma sa fe to lo, as the competition hai, hai vei spirit hi no. I'm not bound to win, but I'm bound to be true, really. I'm not bound to succeed, but I'm bound to live up to what light I have. So vei spirit hi no fe jo, ta ta hia, apply so, zim jo, a shu shu lo, ji pu mai, a zi mai, kai shia bu re, ni me to no ko inherit su le, si hi no ko ni me to no, hai vei legacy na sü, ni me to pfü le, no ni me to pfü ri sü, you have to prepare, ni me to prepare no ko, prepare su la no, ni me to ko pfü ji, ni me to la ngao le, de che dao ni, a zi mai vei, a zi ching mai vei, hai vei program hi lo lo mo. A zi mai bu ha re, tha mai tha no vei le we, ra, mai vei jati, mai vei tribes, Poi mpau fu cha, mfe rai cha, recommend o vei platform hi phau bua, meeting vei li sulu vei. Ji pu ma hai, hai na hai. Ji tau hai mi ja, hai ja hi lo, ji tau a tau ha tau bure, ra bun hai, ji ni me tau hi reflection li sa poi vei. So no ni me tau mcha sa, si poi bele si mo. It is about God's purpose for the society, for the people, and for the nation at large. An old wise man once asked me, Angteshang, he was a very well experienced wise old man. Experienced in the field of student activism, in the field of Naga politics, very much well experienced. I responded to him, Uncle, God will have a purpose of coming here in this very prestigious platform, the ANSAM, the apex students' body of the Southern Nagalim. And my priority and my main concern of coming here is to speak up, to raise the voice of the Naga nationalism. Why? Unanimously adopted that ATSUM shall be an anonymous state until the situation in the state is returned back to its normalcy. To whoever concerns, whether be it Nepalese or whether be it Meiteis or any other communities in the... And now, I will be delivering the speech which I have prepared. Today, we stand upon the sacred soil of Khabung Karong village, not merely as participants in a conference, but as custodians of a covenant, a covenant sealed in sacrifice, guarded in faith, and carried forward in hope. The 46th General Conference is not merely ceremonial assembly. It is a rendezvous with destiny, a moment in history when we pause to remember the path we have traveled, the ideals we uphold, and the future we are called to build. The theme, Nurturing Identity Through Knowledge and Culture, is not a slogan, but a summon. It calls us to reaffirm our political and spiritual duty to preserve who we are and to proclaim to the world that the Naga people shall never bow before the erasure of their history and distortion. But today, the lion has learned to write. We, the Naga people, must now write our own history, a history of courage and conscience, of faith and fortitude, of people who refuse to surrender their soul to fear or falsehood. Our political journey is not a hills and valleys of Southern Nagalim. From Ukhrul to Senapati, from Tamenglong to Chandel, let every Naga heart beat with one conviction that our destiny shall not be written by others, but by us, by our courage, our knowledge, and an unwavering belief that God is on the side of truth. Last but not the least, may this 46th General Conference be a reminder that our identity is sacred, our unity is powerful, and our destiny is unstoppable. Let our song declare our pride. Let our culture reflect our dignity. Let our knowledge prepare our nation for the dawn that is surely coming. The Naga nation shall not perish, for it lives in the courage of its people, in the prayers of its elders, and in the vision of its youths. May the Almighty God bless the Poumai Naga Tsüdoumai Me. May He bless every Naga tribes, and may He bless the Naga people with wisdom, fortitude, and faith until freedom, truth, and justice embrace our land once more. Long live the Poumai spirit. Long live the unity of all the Nagas. Long live the Naga nation. Kuknalim, Kuknalim. And I would like to remind to each and every youth and students who are gathered here, who are pursuing your studies in different streams, that your education is incomplete without social contribution, without nation contribution. So, once you completed your studies, you must keep a priority to contribute in the society for the right cause. Thank you. Kuknalim. Thank you, Mr. All Naga Student Association, Manipur, Inotis Angteshang Maring, for your motivating, thoughtful, and patriotism speech. Cho next in tako sosule is six. People used to say speeches are the most boring ones, are the most boring ones. How many of us agree? How many of us agree? Okay, then I'll take. I used to tell this to my students as an academician. The sound of the bell that you hear, bell, but the sweetness differs. I think all of us are seated here, and all of us are here to learn something. But it is the approach and the perspective that will differ. Respected special guest of the evening, our handsome president, respected Kho John, former UNC president, respected President MKS, President, dignitaries representing different organizations, leaders from various organizations, seniors, elders, and my dear students. I would like to thank God in the first place for this privilege. And I also like to thank our respected President, PNTM, Mr. Taluno Angam, for giving me this opportunity to come and share on the topic, on the theme of the conference. Before I go to the speech,